Atu hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pule pō nei. Ne fakailoa ai e Lilifu Palemia ke he haana a fakamatalaaga he Fono Ekepule he faahi tapu kua mole, ke onoono atu ke he mahina ha Apelila ke hoko mai e tau huki puipui ma e gagao Koviti-19. Ha i ai foki ma Fakatufono e tau gahua he Fakatufono he magaaho nei. Tuga ia he tali mai ha ko e tau fakatutala mo e takitaki a Niu Silani ke he tau mahina e kua mole. Ti tuga nei ne fakakite atu kua fakamooli tuai taha vala. Ka kua hiki tuai foki e onoonoaga ke he magaaho nei he Fono Ekepule, ke gahua fakamalolō, ke lali ke moua e Vaitului ke he mahina foou ia Apelila. Ha i ai e tau gahua ia ne gahua e tau ofisa ke he magaaho nei, ke fakamalolō ki ai, mo e lali ai ke he Vaitului ia, mo e onoonoaga Niu Silani ke lagomatai mua a tautolu, nakai ni ha ko e numela, ka ko e lali he Fakatufono ke liu a tautolu ke tāvili foki e tau tupe ke fakaholo aki ha tautolu a motu. Mui mai he nā ia ke tote hifo foki e kavega ki a Niu Silani, ke mahani he fakatupe mai mo lagomatai aki ha tautolu a tau gahua. Kua fakaaue foki e Lilifu Palemia ke he tau tagata gahua kua lago ia ki ai e tau fakaholoaga COVID-19, ha kua tumau ke leveki mo e puipui mai e motu ha ko e gagao COVID-19. Ko e maama he aho nei, ne kua kamata fakagahua ai he tau fakaholoaga fenoga atu ki Niu Silani, mo e nākai nonofo puipui ma e fā e tau aho tuga fā mahani. Kua kitia ki ai he maama he aho nei, kua tokologa e tau tagata Niue kua tuku fenoga atu ke he motu ko Niu Silani. Ko e faahi tapu kua mole ne fakailoa ai he Lilifu Palemia Dalton Tagelagi ke he Fono Lilifu he Fono Ekepule ha Niue e tau amaamanakiaga he Fakatufono ke lata mo e tau tagata kua amanaki ke fenoga atu ki Niu Silani. Tokologa a lautolu ia kua o atu ke lata mo e tau kumikumiaga tau malolō tino mo e feleveia mo e tau magafaoa. Ko e aho Faiumu he faahi tapu kua mole, ne tolo atu ai e tau tutaki he Ekalesia Niue ke he aho Mē kua fā mahani ke fakamanatu ke he tau tau takitaha. Mo e loga foki nākai fakahoko e aho Mē he tau kua mole, ha ko e gagao Koviti-19. Ko e katoatoa e tau tupe ne moua he aho ia ke lata mo e tau nei, ko e 35,233 e tau tālā, mo e 10 e sene. Tokologa e tau maaga kua tolo atu he maama he aho nā, igatia e tau maaga mo e tau fakahekeaga ke he Atua. Kua kitia ai foki ke he tau nei, taha e maaga fa malolō ke he tau aho Mē kua nākai fakalataha atu ai he aho ia, ko e maaga ko Vaiea. Fakakite manatu e Matua Pelesiteni Nuka Tauevihi mo e haana tau manatu fakaaue ke he tau ekalesia takitaha. Ha kua tumau ke omoi e tau gahua Ekalesia Kerisiano Niue, pete he lauia e lalolagi ke he tau gagao Koviti. Ka e fakaaue kua fakatumau e tau gahua he tau tagata ke he tau ekalesia he tau maaga. Ko e tau kua mole ne nākai fakahoko e gahua nei, ha ko e gagao Koviti-19. Ti ko e mena ia ne kua fakamooli ai he tau nei, he tauteaga nei, pete ni he nākai lahi he tau lagomataiaga he tau kua mole. Ke lata mo e tau fakafekau he Atua, ka e ha ha i ai e amaamanakiaga he tau tagata oti, ke fakakatoatoa mo e fakamooli e levekiaga ia he tau 20 mo e 21 nei. Ko e taha a mena ne kitia he hikihikiaga he hoko mai he tau nei, ha ko e tau tagata mo e ha lautolu a tau puhala ne fa leveki aki e tau momoui. Tuga ia he gagao Koviti-19. Falu a mena ia ne tupetupe mo e matakutaku ai e tau tagata ke mahani he kau fakalataha ke he tau fakafekauaga pehē nei, ka e fakaaue he tau nei kua kitia ai e monuina mo e mafola. Ha ko e tau liogi, ti moua ai foki e malolō he tau tagata ke falanaki ke he Atua, ke he tau fakafekauaga oti. Ko e tau amaamanakiaga he ekalesia ke he tau nei, e fakamalolōaga ke he tau momoui, mua atu ke he tau fanau fuata ha tautolu he motu. Ko e hoko atu ai he ekalesia ke he tau magaaho i mua ke he tau fanau fuata. Ke malolō a lautolu ke o mai ke moua e tau lagomataiaga ke lata ia mo e tau fenoga ma e ha lautolu a tau momoui ha ko e magaaho nei, tokogahoa e tau mamatua ke lalago atu, ka e falanaki atu e tau fanau fuata ha tautolu ke o mai ke lata ia mo e tau fenoga. He tau nei, ha ha i ai e tau amaamanakiaga mo e tau gahua loga, tuga ia ke he tau ekalesia takitaha, kua amaamanaki atu ki ai. Ne fakaoti e tau fiafia he aho Mē ke he tau feua fakamotu ke he tau feua tā tika he tau tagata taane mo e holofoa niu he tau fifine. Losana Sioneholo, BCN News. Pehē nā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e pō nei, nonofo ā mo e monuina.